Kashnami cebadagukunaka pukun, shinallata kunan punllaka machikata ruranatami yachakurinchik. Kaymi primero llullugu, kashnamanta pukun, killuyakpi ña kuchushpa, waktashpa, wayrachishpa, chay wayrachishkamanta kamllashpa, kamllashkamanta hakushpa, hakushka hipa kutashpa, shushushpa, ña mikunalla kanchik. Kunanka hakupaychik, chayta yachakunkapa. Ahora vamos a limpiar la cebada. Kashna, kashna, kuyuchishpa, kuyuchishpa, kuyuchishpami kacharina kanki. Yankata kacharishpa muntunta, muntunta urman. Pintura, pintura, pintura. Ña limpiollagu urman. Kunanka ña wayrachishka hipa, ña tukuyllata limpiashka hipa, ña cebada hakuta rurarinchik, machika nishpa rimapanchik chayka. Chayta kunan horas rurarinchik, kallanagupi kamllagrinchik ña machikata rurankapa. Ama rupachunka kayta igual kuyuchirishpa kamllana kanchik. Ña killullayakun, ashaguta más kuyuchinara kanchik. Ña llukchishun kunanka. Ali. Kashna espigakunata gulpi gulpi pakina, ama haku espiga espigarku llukshichun. Chayrayku espigakunanti kanata yachan wayrachishpalla kidan, chayka shinakunataka ña kamllashka hipa hakupika gushtu pakirin ña. Ña kunan ña kutankapash ña tallapi ña talishkanchik. Ña espigakunata pakirkanchik ña. Chaymanta ña churashpa kutarinchik. Shushugrinchik. Shina talirin ña kuta haku ñutugu ña. Mikuna haku, kayka chanka. Hupa llukshishka ña kutakpi cebadapa karakuna. Kaymi machika kapan, kayta mikukpika yarhaytapish parachin y sano charin y shinllilla charin. Kaytaka mikunalla mishkiwanpash, azucarwanpash mikunalla. Shinallata mishki yakuta rurashpa sankushpapash mikunalla, chayta tutamanta mikukpi ninanta parachin, na yapa yarhachin. Mishukunapa rikuypika papilla layallata, chay papillakunata preparashkakunata kanata yachik shina laya.